Team-ni rimchaksoa maskaniko angni gitalgipa video-ona na·simangna dal·de mo. An·chingni MP gital Saleng Sangmani auto gari re·bagipa video-ko na·simangna ra·baengjok mo. Ia an·tangni kan·baha mo, indakpile aiao inmanani ong·a mo, na·simang gimikan nikna gita man·gen, ia video-ko nibo. Da·o na·simangna mesokatenga mo. Da·o chanchipe, gipin MP ong·a ong·ode bachi re·bagenchim autorango gadoe mo, bia ong·emna re·baea mo biade. Indakpile autorangoba re·baea mo an·chingni MP gital, MP-ni krida aiao inmanani ong·a mo an·chingna. Team-ni jemangan ia video-ko nina siken, nina sikpanade anga na·simangna mesokatgen, na·simang da·o joljol ia video-ko niangbo. Team-ni rimchaksoa maskaniko angni gitalgipa video-ona na·simangna dal·de mo. An·chingni MP gital Saleng Sangmani auto gari re·bagipa video-ko na·simangna ra·baengjok mo. Ia an·tangni kan·baha mo, indakpile aiao inmanani ong·a mo, na·simang gimikan nikna gita man·gen, ia video-ko nibo. Da·o na·simangna mesokatenga mo. Da·o chanchipe, gipin MP ong·a ong·ode bachi re·bagenchim autorango gadoe mo, bia ong·emna re·baea mo biade. Indakpile autorangoba re·baea mo an·chingni MP gital, MP-ni krida aiao inmanani ong·a mo an·chingna. Team-ni jemangan ia video-ko nina siken, nina sikpanade anga na·simangna mesokatgen, na·simang da·o joljol ia video-ko niangbo.